No, no, ancheu no gh'é nisciun. Oh, ti t'ê un malòcco de cöse? Mi son un impasto, fatto de fæña. Ciù che un impasto ti me pæ un inciastro. Ma aloa l'é vea che o no marsisce mai. Ei, inciastro? Son un impasto. Ma ti ti diventiæ pissa, frisceu ò pan? Mi no veuggio cangiâ. Ammia che no te staggo piggiando pe-o cû. Ti ê pronto? Pe cöse? Canello. Oh, deve ëse comme fâse fâ un massaggio. Au. Unn'oa dòppo. Ei, i t'an misso inte un letto? O no l'é un letto, no ti ô vei che son tutto sciaccou? Aloa fòscia a l'é unna vasca da bagno. E cöse servieiva fâme o bagno? Òrco diao. Cöse succede? Eh, ninte. No ti caviesci quel moro da mandarin? Oh, dove me stæ mettendo? Oh, che cado, che dà in baggia, che dà in baggia. Unn'atra oa dòppo. Oh, belin, i t'an fatto abbronzâ ben. Oscì ben, pao un tòcco de carbon. Cotello. Ah, che dolore! Che dolore! Saieiva stou megio che t'avessan fatto frito. Prego o Segnô de fâte marsî. Oh, no ghe veddo ciù. Wow, i gh'an levou o moro. Se veie che o parlava tròppo. Saieiva stou megio che l'avessan fatto da fugassa. Condividei, eh? Ciao.